¿Mi xi' ta jol, jch'ulme'? ¿K'u laval, kuni Alma? Xtom ruk' ochachki. Jech, lek xive' chavine. ¿K'u xana ti jkumale? Lek, te tspas puket k'optek. ¿Mi te xnitet noxtok? Tey, te xnitetkotik. ¿Mi te xnitet skotol avutz' avalal? Tey, te xnitetkotik. ¿Buch'u ta xak'anik ta? ¿Mi mu xana' cha'? ¿Mi ja' ti me' kandidato Morenae? Ja', ja' ti me' Claudia Sheinbaume. Ta 2018e, mi'yuk laj kak' voto. ¿K'ucha'al? Li olon talele laj kal, ja' Blanka jbi, mu jk'atajes jba ta Morena. Buch'u avak'be avoto, ja' lek mu xa jtzaktik ta alel. ¿K'uxi jel avo'onton tajne? Avian, me xa chich'ay. Pero malaun to, ta jmes xokol na. Ta to xijlo'ilaj lek. Ta jkolta. ¿Mi xjul to ta ajol ti ma' Markuxe? Xjul ta jol. Xi'bal sba to'ox, tz'akal ijel. ¿K'usi xana, santo la sta ta na'el? Mu santouk ista ta na'el. Jun tzeb ik'ot ta sna, jvix, ja' ikolte ta sa'el ti yabtele. ¿Yajval amtel yu'un ajvalil? Ja', ja' istik' ta jun amtel. ¿Ja' li Reconectando con la Paz sbie? Jech. ¿K'usi xana? Es que te tik'il jun me' jchi'ilkutik. Ja' te xk'otik. Te ji'ak'bat ta slekubtasel. ¿Jitun yu'un tajne? Jitun yu'un, jitun yu'un ta k'unk'un. A, lek ma taje. Tz'akal ji'amtej ta slekubtasel ti vunak'ale. Ja' ono'ox lek ma li amtele. ¿Mi xjul to ta ajol ti Pepe xchuk ti Anae? Xjul ta jol, svachetik ti mol Pakoe. Yich'ojik xa 14 sjabilalik. Lek xavojtakin chka'ine. Jech, xkilik te sobobetik ta spasik lukukan tz'im. Li me' j-amtel yu'un ajvalile ta sk'opon li mol Pakoe. Ja' tsk'anbe ti jun amtel ti xavojtakin vane. Mu xkojtikin ma taje. Jóvenes Unen al Barrio sbine. A, vul xa ta jol. Ji'ak'batik 3000 tak'in, ti batz'i lek iya'i ti mol Pakoe, ja' skoj ti toj abol sbaike. Ti tak'ine ja' yu'un li buch'u xa tzakal sbi no'oxe. Ja' no jechtok, ta xich'ik kolta li tzeb keremetik facilitadores del barrio. ¿Facilitadores van? Jech. Ch'akbil ta cha'vok': jvok'e generadores, li jvok'e impulsores. Lek ya'el ma taje. Buch'u xa stzakoj 17 sjabilal xchuk li 29 sjabilale ta schapan sbaik, ta skolta sbaik li ta programae. Li generadorese ta xich'ik 4500 mensuales. ¿Li j-amtel impulsores bi'en? Ti tak'in chich'ik koltaele 6000. Buch'u xa stzakoj sbiike, li buch'u xa yich'ojik 17 xchuk 35e, ja' chich'ik. ¿Mi lek lava'i ti amtelal tajne? Ja', xchuk yan amtel. Batz'i melel ma ti Claudia Sheinbaume. K'alal i'ech' ta me' ajvalil ta Mexicoe, ivinaj ma ti lekub li lum yu'une. Na'tik me ti programa Jóvenes Unen al Barrio y Reconectando con la Paze, ja' me programa tzakal ta nivel nacional. Ta x'och ta Proyecto ta Nación yu'un li Claudia Sheinbaume. Jo'one xiko'olaj k'u cha'al mol Santo Tomás, ti mi mu xkile mu jch'un. Jech, tzakal ta República Segura y con Justicia. ¿República van? Jech sbi k'alal ta spasvan ta mantal li yajval lumetike. K'alal jun buch'u ta spas mantale, ja' monarquía sbi. Ja' tspasvan ta mantal li yajval lume. Yu'un li amtel ta xich' pasele ch'akbil xa ta 14 república. ¿K'usi chal ta jujun repúblicae? Mi chak'an chavojtikine, jk'elbetik avil sk'oplal li ta internete. No'ox ak'elo. Oy. Ja', ja' lek. K'elo xa skotol. Lek chkil li antse, ja' ti Claudia Sheinbaume. Lek chkil porke lek abtejem y lek tsk'an ya ch-abtej li' ta jlumaltike. Ti jna'tikuk buch'u chkak'betik ti jvototike. Ja' toj lek ma taje une, tseb. Lek k'usi tsakal laj kil ma vu'une. Albun cha'p'el oxp'eluk cha'a. Mi xvul ta ajol k'usi abtejem ta slumal Méxikoe? Ti jik'otilan jayk'un li'e, ta jkojitale. Te laj kalbe ti sk'an anil abtel sbak'oal tuch'ubil ti muk'ta bee. Mi vo'ot la ata ta k'anel ti tajne? Jo'on laj jk'anbe ta jun chib vun no'oxe. Ji ya'i yu'un. Te xa jnop yan k'u x'elan ta x'abtej. Lek yo'on ta xchikinta ti jk'optike, yu'un tsakal sba xchi'uk li jnaklejetike. Ta República democrática, justa, honesta, libre y participativa, jech sk'an ya ta x'abtej. Mi oy xa ach' abtel ta spasbel sk'oplal ava'i taje? Oy ep. K'usitik? Li antsetik ti buch'u xa yich'ojik 60 mi 64 yabilale, ta xich'ik koltael ta chab chab u. O'lol yepal ti buch'u xa chich'ik 65 yabilalike, jech tsakal ta República fraterna. Ta yuilal oktubre ta xilok' ta 60 jabilal. Mu xvinaj ajabilal, ch'ul me'. Albo tal sk'oplal yan ach' abtel cha'a. Tsk'an ko'oluk yepal chanun li prepa xchi'uk li sekundariae ta sbejlej Méxiko. Li j-Ana yol jun me'e ta xlo'ilaj yo'nton bu ta stik' stseb Susi k'alal mi lok' ta sekundariae. Mi po'ot xa xlok' cha'a? Mo'oj. Li stsebe naka to ochem ta yoxibal sjabilal preescolar. Albo ti Susie ta sta sbeka ta sekundaria. Jech tok porke te tsakal ta República educadora, humanista y científica. Li spoxtael jbek'tal jtakupaltike? Te tsakal ta República sana. K'usi abtelal ti bats'i tsots sk'oplale? Skotol tsots sk'oplal, xchi'uk li ololetik naka to chvok'ike ta xich'ik tsakbelik sbi ti ta Servicio Público de la Salud para el Bienestar. Bats'i lek ma taje cha'a. Ta jbik'taltik y ta jmuk'ultik ta jta jvakunatik y ta jta jpoxtaeltik yu'un ti loktoretike. Yu'un me matanal skotol tajne. Bats'i lek ma taje. Toj lek. Malaun to, buch'u chisk'oponun chka'i. Mi jo'ot, Xunka'? Mu'yuk li', mu'yuk buch'u chak' ta lok' sna. Mu xavat avo'on, vix. Ta sa' ch'om na? Ta sa' ch'om na. Tana, ja' no'ox ti toj toyol slok'e xchi'uk toj nom chkom ti bu ch-abteje. Li Claudia Sheinbaume snopoj ta sva'anbe sna nopol ti buch'u ch-abtejike. Bats'i lek ma taje. Ja' no'ox ti mu'yuk sk'oplal te ta skoltael ta jlumaltike. Li k'usi chale ja' sventa slekilal li jchi'laj jbatike, te tsakal ta República con vivienda. Ja' tskoj ti jmajvanej smalal li sta ti jvixe, ja' yu'un ni jatav lok'el ta sna. Te tsakal ta República de y para las mujeres. Ja' chlok' batel ti jmu'il bajinvaneje. Li jvixe ji sk'anbe koltael ta SOS Mujeres li' ta muk'ta lum Méxikoe. Lek ti oyuk jech skoltael ta sp'ejel jlumaltik Méxikoe. Jech albil ti jech ta xich' pasele. Lek xvinaj ti oy yutsil yo'onton ti Claudia Sheinbaume, ti ta komon tsa' jlekilaltik ti antsutike. Yu'un abol jbatik ta abtel xchi'uk ta jtuk'ulanel jbatike. Chich' chapel sk'oplal ti ko'ol ch-abtej xchi'uk ti ta DIFe sventa chak'beik batel slo'il ti Sistema Nacional de Cuidados, sventa lek skoltaik ti antsetik jech k'u cha'al avixe. Ji tal xa jvi'nal chka'i, ja' lek ba ve'kutik. Batik, mu jbaj ma ve'elile. Vo'ote xana' k'usi mas ep ta jlajestik ta yosilal Méxikoe? Mu vokoluk ta na'el, ja' la ti ixim xchi'uk ti chenek'e. Jech, xchi'uk li chuchu' vakaxne, li arrozne, li trigone. Mu ava'i tajne. Te tsakal laj kil ta República rural, justa y soberana. Xchi'uk ta la s-epajesik jve'eltik k'usi ep ta jve'tike xchi'uk li ta Sembrando Vidae. Ta sta slekilal ti jbankil Titoe, ta la x'abtelan ti osile. Ep auts' avalal chka'i, ch'ul me'. Jech k'u cha'al vo'ne jnaklejetike. Mi ta xtoy stojol xana' ti luse xchi'uk ti kase? Ta jujun naetik xchi'uk ta jujun chonolajebetike ta la xak'ik ch'amobil k'ak'al. Ta tonan sturjutuk. Mi ju' yu'un ti ch'ul osil ch'ul balumile, lek ta jta-o kabtel ma taje. Avabtel ma? Ta jnitan jba ta spukbel sk'oplal. Ja' ti Claudia Sheinbaume? Ta jpukbe sk'oplal abtel ta jnaciontik. A, lek ma taje. Chibat ta panejel. Jlikel to chijlo'ilaj lek. K'usi ti jel avo'onton une? A, ja' li Claudia Sheinbaume. Ja' li me' kantirato ti ilbil ti lek sna' x'abteje. Ja' ti ta sk'an sbain ti abtele. Buch'u la chal? Ti me' Blankae MORENA xa la.